Kasse paggan mes mazīmai segītun štampans, beggi stan ast arāikas kontrōli Perāpjas. Kristians segēi teinū štampan. Jā. Pragūbuns Perāpjas arāikan, stwi dirēimai Užupis. Jā. Spārts grazzu. Labban. Dīnkun, dīnkun. En Perāpju mazīngi gaūtun postas štampans. Wot, stas Perāpjas Republīki, tēt dīgi stwi. Jā, papeisātan. Esperantiskai. Prūsiskai dabber ni ast. Stwi mes sen Kristianan pergūbusis en stan prēisenjan, be stwi šandēinan ast spārts tūlin swāikstan, be arwiskai tūlin swāikstan, ni tēr wīnai ezze sāulei, tēt dīgi elektriskan swāikstan dīgi turrimai stwi en gatwi wisēimans ast spārts lāukan. Stas spārts labban. Anga wissan ast labban? Anga wissan ast labban? Anga wissan ast? Labban. Ni wissan ast labban.